भाई, तोला बंदूक मिलिस कि नहीं यार? AK-40 बंदूक। मोके तो ठुसकी वाला बंदूक मिलिस हे, मार पड़ते नहीं हे। जल्दी बचाए बर आ, मोके एक झन मारत हे, पीछे से आथे, मोके मारत हे। मोला बचा ले, नहीं तो आज मोर चिकन डिनर हाथ से, प्लीज बचा ले, बचा ले, बचा ले। लोग ऊपर का काम लेके पत्थर, बढ़िया से काम करना तो करना। का ए जे बैठ के खेलत ह? इतना काम है तोके दिखत नहीं है? खेत कती जाके रोपा बीड़ा, ये जो बैठ के गेम खेलत ह, तोरा आज भी दिखत ह, चार दिमाग होते। खेत के ना करहूँ। अरे, तो गेम में मरे वाला तो है। मर जा। हट ले चले। तू जाके खेल। चैन से खेलन भी नहीं दे देता है। तो मैं ही इधर तोके बलाए रहे हूँ, खेले बारी। धान ला फेंके से ता बीच बीच में खा देते तो नहीं बनती। तो मुझे रात के खवाहूँ। बात करत। अरे। इधर हट ले तो। Oh no! नीचे जाके खेल, इतना बड़का तोके आंगन नहीं दिखे? मोला खेलन तो देते हैं चुपचाप। मोरे के पास बैठे बा। भाई, पीछे बंदा है, देख ले, मारे वाला है तोके ला। मोर जग तो ठुसकी बंदूक में समझे नहीं आते। धनु सनु रहतिस तो बींध बूंधा के मरुआए देते, लेकिन आते नहीं है, मोर जग कुछ बंदूक बंदूक नहीं। गुलेल में मार दो का कपार ला, मरेल कि नहीं मरेल वो बंदा है। अरे, फ्री फायर में बिजी रहे, फोन लगा दिस। अरे, ओकर फोन है, थोड़ा सा बात कर लिया जाए, बड़ दिन बाद याद करिसे, फोन करत हे। दिन भर मुर्गा डिनर, चिकन डिनर आज कैंसिल, बात कर लिया जाए पहले। हेलो, कैसे? बहुत दिन बाद याद करे। हेलो, हेलो। ये साले टावर भी धोखा दे दिस। Oh no! लागत है अब अंबानी से बात करके मोर घर के पिछरा कती टावर गड़वाने पड़ही जियो के, तबे अब बात हो पाही बढ़िया से। बात करत जुआर बिना मतलब के टावर भी धोखा दे देथे। एगो तो ये प्राणी आज जाहूँ तो कचर कचर पूछे में लग जाही दिन भर, कहाँ बात करत रहे, का करत रहे, इंक्वायरी करे। कहाँ जा रहे? हैं? बात करे ला तो जाए रहे। फोन लगाए रही। कोनो रहे, तो चाउर निमार पहिले। तब पूछा तो, काकर से बात करत रहे, देख ले। अरे, कोनो रहे, ओकर से का मतलब? तय तो चाउर बता नहीं ना, मार ना। मैं बताए, पूछ नहीं सकत हूँ का? अरे, तय जान के का करबे? बता दे ना। चाउर निमार अपन। दिन में पबजी खेलत रही, दिन में बातें करत रही। जब देखा तब मोबाइल में फोन लागे, बतियाए वाला मिलत है टाइम पर। अरे मंदबुद्धि, पबजी ना हे, फ्री फायर खेलत हो। चावल ला निमारते रहबे कि रांधो करबे? जात हो ना, का चिल्ला? हाँ, जा, जल्दी, जल्दी, जल्दी जा। जात हो ना, का? जल्दी से रांध। अरे, फिर से फोन लगाइस हे, टावर आइस हे, फोन लगाइस हे शायद। हेलो, हाँ। कैसे? का करत हस तैं? लागे रहिथे दीवाना तोर बर मोर मया, लागे रहिथे, लागे रहिथे दीवाना तोर बर मोर मया, लागे रहिथे। लागे रहिथे दीवानी तोर बर मोर मया, लागे रहिथे, लागे रहिथे दीवानी तोर बर मोर मया, लागे रहिथे। कहाँ बतियात हो? जब ले देखा तब ले दिन में पूछ पूछ के आप बात करे को फोन लगे। अरे, कोनो नहीं हो। देखा तो फोन। अरे, लगे? अरे, महू बात करके देखा। अरे, तैं दे ना। नहीं, कोनो नहीं है। तो काबर ते इतना दूध हमार निकले तो। अरे, बोले। फ्रेंड करा। हाँ, तो बतियात फ्रेंड है। तो कौन फ्रेंड है? दे तो से मोबाइल ना। संगता हवे। दे ना। अरे, दे तो, महू बतिया के देखो। अरे, दे तो। कोनो ना है। दे ना। हेलो। हाँ, गोड़ लागी, मैं हर रामचंद्र बोलत हूँ, कैसे हवा? ये गलती हो गई, मैं तभी ऐसे बोल दे रहे हैं, सॉरी रे, माफ कर दे, गलती हो गई। कितना बार ले तोला समझाए हूँ मैं। देख, तैं कुछ मोला कूदत तैं रहे डिस्टर्ब तो करल मत कर। नहीं, तैं कुछ कूदत रहे जी, मैं नहीं जाने लागिन थी तैं। हो जी, हो जी। ये तोर शक बीमारी ले ना, नहीं, एको नहीं बोल जाने पारी लागिन। ना, तो तोहर समझ में आ जाई तोला। नहीं जाने लागिन, हो जी। मैं सोचे ते काकर जग बतियात ह, से ते कूदत रहे। तैं मोर दिमाग खराब मत कर दे। अभी मोर बचपन का दोस्त जग बतियात रहे हो, तैं मोर दिमाग खराब कर दे, का सोचिस होही है? नहीं जी, तो तैं कुछ कूदत रहे, तो मैं अब शक करल मत करबे, आखिर ठीक नहीं होई, मैं बताए देतो। नहीं करब। रटात ले दे दूँ ना, समझ में आ जाई तोला। नहीं करब। ले जा, साग भात रांध, जा। मैं बात बूत करत रहे, मोला पूरा मोर दोस्त करा बेइज्जती करवा के रख देते हैं। सॉरी, माफ कर दे, नहीं करवाएंगे। हाँ, ले जा, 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 जाते हैं। दिमाग खराब कर दे, दिन भर कहीं ना कहीं बेइज्जती करवाते रही। ओह नो! बाते करे देही ना गेमे खेले देही, दिन भर बिना मतलब के कचर पचर करत रही। आज के बाद ऐसे करही नहीं, बात बात में ऐसा कही तो मैं हर लगा देही एक दो। हाय फ्रेंड, हम लोग का वीडियो अभी बहुत दिन से काम के चक्कर में नहीं बना पा रहे थे, तो आज टाइम मिला है तो बनाए हैं। दोस्तों, हम लोग क्षमा चाहेंगे क्योंकि हम लोग काम धाम जो है हम लोग के यहाँ बहुत ज़्यादा है, रोपा बीड़ा जो भी नांगर ओंगर सब चीज़ हल चलाना रहता है, तो अभी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे और इनका परीक्षा भी था, तो मतलब हम लोग 18-20 दिन मतलब बहुत बिजी हो गए थे, मोबाइल में रिचार्ज भी नहीं थे, इसके कारण हम लोग वीडियो नहीं बना पा रहे थे, तो इसके लिए हम लोग माफ़ी चाहेंगे। और अभी हम लोग का ये जो अभी वीडियो बना है कम समय में अच्छा बनाने का प्रयास किए थे, लेकिन अगर अच्छा नहीं लगेगा आप लोगों को तो हम लोग माफ़ी चाहेंगे इसके प्रति, और अच्छा लगेगा तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आप लोग का लाइक सब्सक्राइब से हम लोग को प्यार दुलार कितना मिल रहा है वो सबका पता चलता है और हम लोग को वीडियो बनाने में थोड़ा सा इच्छा शक्ति और बढ़ता है हम लोग का। तो आप लोग इसी तरह से मया दुलार प्यार बनाए रखिए ताकि हम लोग और अच्छा से वीडियो बना सकें और हम लोग का वीडियो में कोई कमी रह गया होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइए। हम लोग का क्या गलती है क्या नहीं है उसको ज़रूर बताइए आप सब भी। बाय फ्रेंड, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, हम लोग का इंतजार करिएगा।